Donc aquí anam curar Biau, passar de l'autre costat d'aquel riu carrejaire de contes d'istòria, per anar encontrar la Louise e lo Gabriel Pons dins aquela glèisa de Sant Jòrdi. Adiu! Vai? Oh, ben, fasèm anar, amb lo bèu temps. Me vau parcar, arribe. Ben aquí? Pas mal. Sèm pas mal. Sèm bien. Lo sièti es pas tròp doç, mas enfin, per un còp, aquò fa. Avèm lo rèp pro large. Alara, aquela glèisa. Es una glèisa o una capèla? Una glèisa. Una glèisa. Es la glèisa de Sant Jòrdi. La glèisa de Sant Jòrdi, oui. Coma se fai qu'es aquí, au bèu mitan dau campèstre? E ben, Sant Jòrdi, quand sautèt aquí, que los sarrasins lo corsavan, dièt al cheval que sautèsse aicí. E sautèt Biau. E venguèt aterrir en aquela pèira, aval. E quina pèira? E ben, aval, que cal anar veire. Me van passar per en bas aquí e veire lo sarcofage. Aquò's un sarcofage, pareis qu'enterravan de monde, qui sai pas s'es vertat. Que lo papeta i èra dintrat un còp dedins e cresiá pas tornar sortir. I a lo monde que l'assaja? Avisa clau. Mas me plega un pauc. E ben, arribas pas ací, lo cap que resta se lo trau. Oh, la tata, espèra. Ah, si, ah, ben, si, per la tèsta, tot va ben. Per lei cambas, per contra, ben, es pas aquò, eh, ma bon. Oh, putain, soi un pauc plegat, quand même. Adissiatz tot lo monde, soi dins lo sarcofage. Te manca la catador aquí. Hein? Manca la catador. Oh! Vòstre papè èra demorat blocat, de dire? Èra blocat, ouais, perque èra un pauc coma ieu, pas plan ben, èra ventrut. Ah, oh, ben, oh, d'acòrd. Quin te fèt aquò, po? Eh ben, lo cèl, lo cèu es polit. Lo cèl es polit. Oh, non, mais i sèm ben, eh. Oh, adissiatz a tot lo monde. Ah, me, aquela falha. Ah, me la podètz contar, l'istòria? Aquò aquí que tot tapava. E ben, aquel, que l'armada lo corsava, aquel Sant Jòrge, dièt a son cheval a la Roqueta, l'en faça, dièt: «Sauta a Sant Jòrdi.» E lo cheval sautèt, e i aviá las patas aquí, se veson pas los pès aquí? I a la pata aquí, la pata de darrèr, las duas aquí, e pièi la nauta aquí, e çò de cada costat. Lo bon. Eh ò. Avisèi pas que... Ah ouais, ah ben, oh, d'acòrd. Putain, deviá èstre pesuc, aqueu chaval. Donc, èra coma aquò, lo bac. Coma aquò. Coma aquò. Ouais. Es lo chaval. Voilà. D'acòrd? Sautèt donc de l'autre costat de Biau. E en faça, là, aquí, me se vei pas, amb los aures. En faça. E pièi arribèt amont, montèt amont e dièt: «Aicí cal reconstruire una glèisa.» E la fèron. Lei mèssas se fasián quand même sonque en latin. En latin, oui. Mès ieu sabe una preaira que m'aviá ensenhada la mia mameta. Aviá 4 ans. Èra al Vival. Èra, abitava al Vival. Alara cochave amb ela. E lo ser, davant de nos endormir, caliá dire aquela preaira. Elàs, la mia paura ama, que siás trista, aflisada, la mòrt vendrà, te suspendrà, totes tos pecats te quitarà, n'auràs pas res que te consòle, a part las bonas òbras qu'auràs fachas. Prepara-te, mon ama, aquí as ton Dius que te ven visitar. Tu as de pecats a expiar e de bresucs a ganhar. Sent Jan, dont venètz-vos? Dal paradís. Qual i avètz vist? Nòstre Senhor Jèsus-Crist amb una corona d'espinas sul son cap. Aquel que la saurà, aquela preaira, que la dirà tres còps a ser, jamai veirà de flama dins l'infèrn, a part de jòia dins lo cèl. Encara sap. Ò, sabe pas grand causa. Ben, ça, es fòrça dificil de trobar aquò, de pregar en occitan. Me fas rire. Bon, coma nos cal a nosautres contunhar de caminar, qu'avèm de monde de veire, belèu qu'anam dire a aqueles que son aquí, adissiatz. E ben, adissiatz al còp que ven. Allez, tornam montar, tornam montar a Sant Jòrdi. Adieu, Paco, mès ieu montarai darrièr, ieu, soi pas lèsta. Ah, ben, oh, allez. Vau seguir amb l'òme. Elàs, la mia paura ama, que siás trista, aflisada, la mòrt vendrà, te suspendrà, totes tos pecats te quitarà, n'auràs pas res que te consòle, a part las bonas òbras qu'auràs fachas. Prepara-te, mon ama, aquí as ton Dius que te ven visitar. Tu as de pecats a expiar e de bresucs a ganhar. Sent Jan, dont venètz-vos? Dal paradís. Qual i avètz vist? Nòstre Senhor Jèsus-Crist amb una corona d'espinas sul son cap.